Waama diggoona beetote aaxxinoona shuchet Kafi Televizhiine adi dabbichinot, Kafi Televizhiine adoche gooroch qannitaanenoon yecha giddetaanenoon yaabe Mihret Maamiye Wogedem taane, cirooch beddaana gaallaami gooro. Haanena oanno bishemona, Boon kateme qeejjoch danibet Daggi kateme guttinne daqqe doye kexo 2017 doye yemene ikkinne hece natti gabate toommooch qoodesh kuxinon tookki ihaatete. Gabatooch bekkebet irteno tatemmona kuppe ga'eno dabbemm hiinneno toommooch kaatto kotete. Naasir Tamam qannayi taanon, Tsiyoon Taaddel. Ihati yexoobocha 2017 maare natti ikkinne heece riippoorto doye kechi wullenona giddeto tunamona shiitina'o dabbim qoyiton immitete. Dini gi doyti doye kechi bishishe na'ona tone gaata. Ebi doye kedota tamari mo tone gaata. Aaxochi geem taane yecha, wotta shanyin giddo ne gicha bare boto gi tamari bishe gata. Ta kona ta jinet godocha ta gi ne gado. Wotta da bi hilli gona ta qarano gedane. OK, Milineme timirte kedoocha bet informeeshinon ta waaya beto mon. Shabbit moyo aallone, bishi shen o ane tito ani. Doye kedoochi doyechino ane dane bet irto ooge shaggi tirtalo ne getone, bisha waaye taane getone. Ebi chilli ko gedda ta bisha yo mocha kicha dewa ini gettete getone. Bisha yo mocha dewa ini gettete ta bishe ne getone. Gutta ta bisha ni tamari betete. Andi giddet moshinon ta jinne mon ogichi ta galle tite getone. Nob shooch noone irto bega tookki biiche one abrewa gettete getone. Tunebani andi nob showo geddi be irtone tamare getochi shigoicho iberone. Ha mooche tina getone. Boggi ammi be bushena'u tuneba, gaaji ammi be bushena'u tuneba, tiichi gechi be na'u tuneba tamare gedi shigo immi mana. Astamaro tunechi tamarkaanu qayaache. Maata obechi aabchi timirto shappi beetona lewa gijjo no mana bushu angetti mana. Bahe ne beshe buato tamari beete astamaro qaatone, gin busho bommo gi beeto kechi beeto la saato bedaano kechi beete i beeti woro waaya bena na ata sibsabo gi he abim tawaato. Tunebani ebichoche bulli ganu dakkami beeto bi haddona eche busho linne to gedena. Tamare gedona ma jogire gaana no so tamar kuppemmone beggi benona. Shalligono yechabe nana. Tamare gedoche tii shallige na'ona riippoort na na ogichi no michi minawni. Ebi getti beeti qaalena'o doye kedo gobich gaamni mooyo chiyaachemmoch xalaatinneto halle beeti mooyina'o ikkikke botocha bi hamiye zigeto bi hallaachemmocho xuugge mangistona. Doye kechi dubbiye koche kore kexona. Ebi maasege goon doye kexoch hallebet mooyo gondo tune gaata bisheriyemmoch wotta gaawo tune gaata bi gaxxadammemmoch ebi kona yechi wedde. Ebommono giddet qoyite toommooch moosho beeqqim kuxina'o wochon immitete. Doye kexina'o daakke dewon bi 9ch 12 beddayina. Daakke dewon bi beetina'one. Maadda ta getta toomon salacha yaanoon no bushisho abiche 9ch kotiye bi hamme mooy beeton shaahiyooch maadda gettitinone. 9nne kimena'o andiro waat bushishenoch abichin ittoman bi shaggito gaariyachon waame diggono waato teqqanoche abiche boono doyon boono biremmo gaata. Abiche daacho boono yamemmon yamottoman shaggite. 9nne kime wolaajino beetet. Yamottoman shaggit getaachet gettiteton areeya moon hanachi 12nooch woy amoone ta tunemmo, injineroone ta tunemmo, haakiimoone ta tunemmo i beeton boono qem qoyooch laxxafoteettaan wotta 12noo boono bedigaata. 600che 500 deebeetaan ando boono qoyooch laxxafibeeta. Maadda keyye maaddatiye xumu araddoon aroon ciineeta. Ebin ciinnimmoona daakke qoytoon immit shiitina'ona dojjechina'ochi ikkittine kicechino doyee kechi daachoo ebiye aaf beetoocheen and wodde shaddoon bekki beete itonem. Ediye aaf hinni doyee kexo, and gub wotteti doyee kexon. Ame naciini gaata bare doyee kexona hinnon no tobi moona oogetoommon gub wotteqqi showee daqqoona iro iche beegaata wodde qiicco geddi beetanane bareena'on tookki giishecho shaaddooch bi beddito geton. Andi gin bi beeti daqqoonno ciinnemmona ebi abichoy an bartinoona bartinoona gaawe daachoo de'i mesmero gi beeto bitunooni andino qaayito geton. Kicechino daakkoona waami goorena'o daaggooch koonjita gawaatiye mooshena'ono biriitone. Waamooch and wondi giddet yamo. No ciinne mona andi shabaatte raggooch gogoona no iihe hati aqannayti yamono. Ebi yamo giddet yamo. No dookka gogoona boyya mashaamaqa dukkiyaqa hinje qulloona yechaqa. No mashaamiti ati yenane andana shin xoobo qannaya. Xoobo no bi qanniyemooch gogoono no mashaamit kaatto yeshenane ana qanni bi giddato getona. Ebich no ciinne mona no hambeeti dego kuppo tonoyeno bi bekki mo getona. Ciiroochono doya dojje shuuno daachecho tuneemmoch eboommono boono doyoona ooge daachon deewit doyechina'och wojjoona miixee waraqato icheete. 2016/17 yoochi goye gooroch 9500 hektaaroye dambe tuneem showon uumiyooch hakkeeto tunoon Kafi guude Xalle dubbiye qeejjo ariichite. Goye shuunoona gaawe daachoo danoyich ubbe gochi qeechino teknolojin gaache qaawe beeto tunoon dubbiye inde qeejjechino doono Attirse Shataach gettitone. Antene Fiqaadi. Goyo gochi yeyo danooyich batte batte no bullo ane kuye beeto teknolojin gaachoone. Teknoloji immona wodde kaattoona getteehe. Saayinsoon shidooch kindiyo getone. Showooch bi kinde gaata, shidooch bi kinde gaata, yeyoon yeyittinoon diciihe. Ebich beeti faayidoo mo shaahiye beeto no magi gochi qeye beetina'o, noochi xuggooch, noochi dubbiyooch beeti gochi qeye beetina'o, goye ariyechina'o, gaawuchi ciinniteete. Illaande iboommi shuuneena'on kuphiya no daammemmona, ebi bekket daachoona bulli daami gocheemone, bulli daami gaacheemone beeti moota waana beete. Ishin ta qaaccito mochiye, silezi no gochi qeyi beeto, hini dambashe qoocho shuuno hakkiye, gaashoocho shuuno hakkiye, teephoocho daakkoona shuuno hakkiye. Goyoon no ciinnemmona ikonomi gattooche indoona aafoona getenane bi qoppe beeto. Ikonomi gattoona wodde kaatteena'o beeteete, gin goyo indoona aafoonane. Ebin xepho tuniyoona wodde mooyina'on hereche tonoone. Betele yaannooba, showee tiiqqoona, keida wodde mindayi beete, dundoona harichiyoon daamma no wottetoye gub, wodde andire shuuneena'on, shuune yaweena'on, shadde shuunoone, wodde xaa'ooch no shuuneto. Ebina waati daacheena'ono gaawucha qoppe tonoone. Andin gooroocho ishin natoona wochinne harichiyo imena, የህልም ጉልበት ለእመርታዊ እድገት beeti dundoona showee tiiqqoona gamene harichiyoon asho daammi beete. Ebi hariche harichiyeena'on deebi shida kinde ga daachoo waahe, goor aanniye beshetona goye budoon oogamichoona teknoloji gaachoon oogamichoona shuunooch no dubbiyooch no herecheti hinno beete. 9500 hektaaroye dambe showo yooyoona uumite. Ebo shin no ciinnemmona temegaagebe senseletoona gibrinne shuunoon aaf daamooch awa beeti mooyo ooge emirikkimmone getone. Goye gattooch bekke beeti irteenoon bari tachoona maayi buushaaritinoon xiishooch waanjoona shuuno qaamotino gettetem. Gobi dubbiye goye kitaamite quyoona iibaare shuune umiye koore kexo 2016 maaree natti qaawe teephe umiye gawaate qoppoona 2017 yaame toommooch ihato geddite. Taajjito kabbari dubbiye taate dane mooshe koore kexooche Dane Taanoon giddeemmone. Xoobon yibbaatoona qechit dubbiye inde qeejjechino doono Taareqeny Taaddes biriitoommon, gochi qeechoochi beemon shaddoona maayi buushaaroon xiishiyooch andi goorecho tuniyaani goye yawooche keyoona teknolojin gaache uumiyoona yeeyiyoona yeeyittinoon diciyooch giibeet qiiccon kuphiyo qaawoommo tunoon biriitone. Ebicho shuune qoppechina'ona moosho beqqim kuxina'ochi heeno oogeto tunoon malleteti inde qeejjechino dubbiyo ubbe goye gattono daachecho tunim dubbiyo bitunoono malletetonem. Ebino beeti gaannoon taatona gaachoona maayi buushaaroon xiishiyooch giibeet qiicco kupheemmocho echetonem. Dubbiye goyo kitaamite quyona iibaariye koore kechi wullenona dubbiye hille inde qeejjechino tunet doono Alemaayo Ambi biritommon, beshet 2006 goye yarmeena'och bekket nire ga'eena'on tachona kuphe ga'eena'on wotta kuphiyona maayi buushaaron xiishiyoch kuphe qiicco giibeeto tunon mallete'in. Beshbeshe bekkebeet irteena'o daggooche teknoloji gaache qanna gochi qeechoon bekkebeet nire ga'eena'on kuphiyona dubbiyoche keyi bare guudon michimmi goye yeeyeena'on uumiyona daachecho tuniyoch giibet qiicce beemono malletetonem. Beshet 2006 goye yarme shuune gawaatona yecheti 2007 maarenatti yarme yamo dubbiye maayi uumiye guuphi yaabechino tunet doono Abiyot Wolde Mikael na giddeta ihaatiyo giito tunemmona qoyiton immit inje qoodiyechina'o boono biritommon. Goyoch gaaccibeet yeeyeena'ona xure yareena'o gooron quye ishagi qayi irteena'ona gommona diggittine irteena'o beshet goye yarmeena'och tollo tunebe boono echon mallitetete. Ebina ebommi irteena'on moosho beqqimmi kuxo biiche mocho echetete. Ebitiiti echeena'och wochon immit dubbiye inde qeejjech doono Taareqeny Taaddes bo qoodona ye'iyona xure yaroon goorona deeboch gochi qeechina'o waane kicebeet gijjo gooron quyet kaattona dubbiyoch bi giyeemmoch echechin beshbeshe bekkebeet diggittine irteena'ona gommi irtoon biishoch beqqim kuxina'ona tookka bi ihaatebeeto tunon malletetonem. Doyon ciichi daache giishe naboona ogoge doye goorena'oche giyane doyechina'on boono kitaamitoch danebe shuune mallon gaachona shuunoch boono geemoch shuunebeemo gettetem. Gimbe dubbiyoch danebe shirte guttine daqqe doye kexina'och doyibeet 404 doyechina'o barbare qoppe gattenona doyo imo bi koton dubbiye doye koore kexo arichite. Dubbiye taate dane mooshe koore kexoche dane tanon Biruktayit Birhane. Gimbe dubbiyoch danem shirte guttine daqqe doye kechi 11ne kime doyechina'och andire ariyona gawate doye shuuraro kamona kottite. 2007 maareenati doye gooroch dubbiyoch danem shirte guttine daqqe doye kexina'oche doyim 11ne kime doyechina'oche inde doye shuuraroye dakkona ariyona gawate doye kottito tunon biriti kere wulleno doono Birhan Maami. 2008 maareenatoch 11na 12ne kime doyechina'och haricho ichemo tunon biritone. Doyechina'o kompitere sheppona, faayinaansona, accounting doye shahoye beshata, bare 16 doyeena'ona, iibaariyona, halle sayinse doyechina'och kamona, icho kottito tunon dojjechina'och uume shuune yungire guuphi yaabechino doono Tsaggayi Gebre Yesus gettitone. Doyechina'o guttine daqqe doye kechi ciire phiron damona, ogoge taate doye gooroch dachon danemo tuneba, daneyani doyechina'o kitaamitoch danem yaphon gachona, boono qelli shuune mallon hallo hakkimi haricho, ooge gaacecho tunon dojjechino Qoccit Alem biritone. Doye kexina'o boono gayoch danem gannina'on gachona, doya dojje shuunon shaddemina'o tunon birit dojjechina'o, shalligona iqqech shijjeron halloch beqqimi kuxona, kuxiyani degon boono geddemocho shalligichitone. Doyechi Hanna Sintay 11ne kime halle sayinse doyechi bi kaccet doye shaho, andire goore teknolojina tookki yesheto tunon aricha, haricho ooge gaacon immemo tunon gettetan. Shijjero andi goore teknolojin gachona taate waane shuuno quyoch tuniyano bi qelli shuunoch hallon hakkona, bare bare taatechona, taatecho tuniyan bare bare gooreena'och, kompitorona mashinono sheppo doyechina'o immemi gaaco ogeto tunon doono Tsaggayi biritone. Haricho ooge gaaco immemone gettit dojjechino Buzayyo Mariti kechi hagi doyo doye shahon bo immemo tunon biri doyechina'o shallige woye are iiqon kuphiyoye beshata showoch kindiyona boono shuunemo tunon biritone. Shiishonde dubbiye doye koore kexo 2007 doye yemeno shuunona bekkem doyon bi kottiyon arichitem. Koore kexo 12 shuune gattenona Waretina Buta Hori guttine daqqe doye kexena'och shuunon bekkem doyon bi kottiyon gettete. Hano dubbiye taate dane mooshe koore kexochene Tamrat Hayli. Shiishonde dubbiye doye koore kexon kerona xaa'och danet doono Asirat Habti gettitoomon shawe daqqe andiye doye shafire xephona 11ne kime doyechina'och 12 barbare bekkem qoppe gatteena'ona doyo ichiyo bi koton malletetone. Eb doyo doyechina'och niyon xephito tunemmona Waareti guttine daqqe doye kechi doyechina'o manufacturing gattoch beet michi shuunon Buta Hori guttine daqqe doye kexoch beet doyechina'o wotta iwe sayinse xephoch beet halle gaanne quye doyona business science gattoch beet accountingona finance doyon kaaccitina'o tunon gettitone. Eb doyechi inde gaaco doyechina'och kote doyon imoye besheta barbare shuune malle halle gatteena'ona shuunon quyoche keyona boono beemon tatona yaabo boono hakkemoch shalliga qannit bi tunono doono Asirat malletitone. Waareti guttine daqqe doye kechi wulleno doono Worqu Wodaj bo qoodona doyechina'o guttine daqqe doyon boono toocimmona shuune malle hallona gaachecho boono tunemmoch gabeto tunon tiijichi eb shuunon daachecho tuniyoch ubbiyona bi qoodon kechemmocho echetone. Dojjechino Mesfin Mangash bo qoodona eb doye shuuraro kitaamite hiinnona gabiye niyon xephit doyo bi tunono biritone. Boono qoyitoon immit Waareti guttine daqqe doyechina'o daggoche doyechi Iminet Garamina doyecho Buzaayo Awaagi eb doyon boono kotona emritina'o boono tunon gettichi gallame daachon koberiyoch boono qannoono shalligichiteete. Tophiye goye shuune korporeeshino Bongi katemoch goye daggiyon gofi beeto tuno archehem. Eb daggiyoch beet shuune shuuraro amo bi shaahi beeto gaata koore kechi shuune shaaddeechino doono Asres Asfayna no shuunaayo Belacho Belay geddit yagobetin dabbotabon. Landi no beeto, noochi Itophiye gibirne korporeeshine Boongi gatte goye mekanaayizeeshine maakkele gofe aadoche no beeto. Illa hin gofo gabini shuunooni yeshena. Anach gutte natoye aaf hinich ooget noochi korporeeshine boorde kichechino Dokter Girma Amente woyena Itophiye gibirne ministereno daneet bootooch guude yaabechinona worafe yaabechino daneet bootooch, hini xaqqo duppetone hin are gofeecho are hach shuune shuuneena'on hanach noqa yaabeto illa gabo hinich gabini gaboone gabeeto Itophiye gibirne korporeeshinoona batti batticho bulle shuuneena'on ikko yechiti gofoone. Bulle shuuneena'ono no immenamoone, noochi gibirne korporeeshino geto, shawe qannooche gotooch giijjo beddaayena goye shuuneena'on gaacci betone geto. Ebi geto, shawo qannaye, bi qannayitooch, gochem tilaaktero giddihe, bi gochitoon wotta yaroo giddihe, madaabiroo giddihe, shaggit maayoon wotta kashin gixeena'o, woye cooxina'o, woyena bare nebsaateena'o maataachemmooch, keemikaalo giddihe, maayo shaggimena wotta maayoon tiijjem kombaynero qannaye, bi kombaynero tiijjitoon wotta shaaggem woye caanem makiineena'on yechitone, ciiroochena, ebi bi qanne beetina'on kossayeena'och shakki beeti ooge kocoone, ebin yechitone andin Boonga qanni beto geton. Ebi geto, andin no bee xaa'ooch yaroon woqqi beto, woyena yaroon gaawuchi inoche, gondooche gaawuchi inoche, daqqo kichi ina, ashshagi ina gochechina'o shakki betone. Zer maabexeriya no ibeto. Ebi yaroon deebi beeti, yaroon woyena woqqi beeti maashineena'o, and waa hini gitete. Ebi yaroo wotta wodde xaa'ooche hinich bi woyemmo, Kafi guudo baattoonoone, noochi andire woraafooch. Jimmi hach beeti xaa'o, desh Gaambel bedda beeti gochechina'o qannayi beeti yareena'on bulla, hinichene waayen boono woqqemmo woyena boonoshi daqqo kechemmo geto. Ebin shuunemmi maashinoon ebin neexe beto. Ebiye maach ebi waammi mooyina'o wotta aabiche boon kotemmo ibetooch, maayi kotiye xaa'o, citto ciinnitomon, ikko okkebi aabbu meechone. Ikke badda ando bi ga'ooch aabbumo beete, bulla kica shinnumo yechemmi ooge magaazeno beete. Ebiye maach madaabiro kotiyemmi, aabbume kuntaalon yechemmi madaabiro kotiyemmo beete, keemikaalo kotiyemmo beete, wotta qanniti yaroon bi qelloona kotiyemmi, hiye humo yechiti gutte magaazeneena'o beete te geton. Ebi magaazeneena'o baatuniyaan beetena, ebi yaroo kotemmena, yaroon wotta daami shookkemmina'och, gochemmina'och, goye qiiceena'o, shaahiyooch, keemikaaleena'on yechemmi bi qelli kuxo beete, tilaaktero kechemmi biichi bilookko beete, okke biich shuune beto. Bullin ikko yechi ina neexeti Boongi gibirne mekanaayizeeshine gimbaate maakkelo getenane, ebi shuune be, ebi bi beddito, already and gaabe daqqobbeemmo ne ittoshiyo noo ciinna beto. Macce kereena'ochi mikkire kexo awuddinne natti shuune goore guttinne neexe iinjoona uuche ministereena'och ukkirittinoon kachiitem. Mikkire kexo bi geddit iinjoona ministereena'o ubbe aaboon boono kerit maccoon ciinni mooche toommooch boono qaaweet goorooch boono danemmoch echete Tophiye Broadcast Corporationooche daneet haanoon Beetelihem Mirgi giddiyemmine. Macce kere mikkire kechi naayina'ona tiit shalligeena'och wocho immit taate nde ceekkeech ministerino Doktor Tesfaye Beljigi daqqi daqqoona beet taate yaabechina'o maccoon kaamona gibenittinoona ebommono boono shuune beeroon maccooch ubbe aaboon qecho tuniyo qaawihe itonem. Daakkoona ubbe xaa'ooch daqqi daqqoona beet yaabechina'och ebin gaawaatiyooch shuunee beete itino tunemmona shuunemmina'one yaa gibenehone itonem. Taate hogooge shuune wullittinooch beet maacheena'ochi qoodiye dicoon beqqimmona tiit shalligeena'och wocho immit taate nde ceekkeech ministireno maache ministireena'on bechoona aaf kichooch taato ando kuppe shuunemmo tunoon gettitonem. Ukkirittinooch waat maache ministireena'o boono shuune iiqqoona kuppeena'o tunetoyich ichet wullittinoon toocoona toociyoona boono hakkoona ukkireetina'o tunoon mulli beshiyo qaawimmo tunoon tiijjitonem. Macce kere mikkire kexo bi geddit awuddinne natti shuune goore guttinne kote iinjo uuche ministireena'och ukkirittinoon beshe qaaroona kachiitem. Ukkirittinooch waat hogooge yaabechina'o maachimooshe ministireeno Doktor Geediyoon Ximootiyoosi, hiberciinni ministireeno Genne Haanna Ar'aaya Sillaasi, giixona qaxeneeshe ministireeno Doktor Kaasahun Gofi, turizime ministireeno Genne Selaamaawit Kaasina, qocona ispoorte ministireeno Genne Shawit Shaankinanem. Oogeet Kafi Televizhiine aade dabbechina'ot goorooch qannit haaneena'o woshin shaahiyeete haaneena'on yaababe Mihiret Maammiya googe geddet bareena'o qanneena'on tookki gallaame gooro.